Ma' a cha'ik u yeelel le k'áaxo'obo'. Evita incendios forestales. Wa ka xíimbaltik le k'áaxo', k'a'ajak teche'. Si visitas el bosque, recuerda: ma' a t'abik k'áak' ichil le k'áaxo'. Evita usar fuego. Beet janal a bisej. Lleva alimentos preparados. Ma' a pulik u nej chamal ichil le k'áaxo'. No arrojes colillas de cigarro. Suunen ta najil yéetel u sojolil a wo'ocho'ob. Regresa a casa con tu basura. Wa ka wil púuts'ul k'áak'e', ma' p'iskabáa a tupej. Si ves un incendio forestal, no intentes apagarlo. T'aanen tu nu'ukulil t'aan 800 737 00 00 wa ti' 911. Reporta al 800 737 00 00 o al 911. Prevenir es más fácil.